Oi, ba baumu? Katesa ba wei ndoke. Bau katesa kain, au rawi ncaramu? Ba da lao nahu karawi sanai katesa kain. Terus? Sedangkan nahu ke karawi sanai-nai, pai da sanai ake. Tidak mungkin wei nggomi ma katesa ba da laomu karawi sanai ede ni. De di au si ili ke ba nahu rawi ede, lenga? Terus? Kombi wei nahu ka. Eh, lenga, ndai ma mone ke tiwara aturan di ma dahu di wei. Dou siwe ndai ma kendali na. De moda jaja ba wei nggomi ke ni. Iu wa'upu, ain bade nggahi. Kone na ngau bune be dou siwe, ngge pa ta awa na. Lain masalah ta ese ta awa, Klose, kone tentara polisi kana dahu di wei na. Nuntu pu ndai ake, aina nuntu dou ma bora. Aku bedan labo ndai. Wara edamu polisi ma selingkuh? Tiwara edaku nahu ede si. Hasa ana e, tisi eda re ain turu nggahi, na lambo ba dou pede re. Ndai ke, hasae, masyarakat biasa, ne'e dua, ne'e tolu, ne'e upa wei re bebas ndai pilih, na lai labo tentara polisi. Tentara polisi ka wei ma pertama tut tut edeku wei dou doho re, wei manusia re, wei kadua kaina re. Mori au mori nggomi ke, hasae, ma dahu di wei? Au wei nahu ka sakali losa eli nahu re, midi na sama labo midi deke ku, tidisan losa eli na. 2022 ke ba loa ma dahu kantuwu di wei, lao ra maru di katere toko ka. Lape sato'ipu wekimu ncihir mai maru ara uma, bola maru ngaha, nggori ngaha maru wali. De kabune ku ba nahu, Halimah e? Ngupa pu karawi ni, Klose, nahu rau ke butuh piti, kane ja nenti piti bune dou siwe makalai ni. Wa'ura mpoi piti awina re ro? Piti 50 ede. Eh, sabune, Halimah, simpoin. Bau si ngango ke nggomi doho ke, ti ntaumu maja? Ntauku di au maja e, labo rahi ma daju. Daju au nggahimu? Daju romo. Ti edam karawi nahu re? Karawimu sanai, lima nai ku da karawimu ita re. Au ku di ngaha mada ke? Mada ke kane ja ngaha ma caru, kane ngaha bakso ku, kane ngaha sate ku. Nanda-nanda ku dou ma ntau piti karedi ka di nconggo kai mada sura di ngaha kai sia ede pa. Au sia, maru kimi ncau sanai-nai re. Ai, nuntu kiha nahu ncau e. Klose, ma iur bune iu nahu re ni? Wei nahu ke ncara ka'ao na. Ncara ka'ao au nggahim, tata-tata huruf dou, tata-tata pete dou, nggomi re maru romo. Nahu ma ke ade ku nconggo piti karedi re, ru ngaha nggomi. Nggomi caru hintimu rongko. Nggahir kai nahu re, nggahir kai nahu. Wei nggomi re to'i mpeke, mo dapat diolah. Wei nahu re, tio pu to'i fu'u mangge na enda re. Aim kodo e, cina e. Ber nggahim, hasae, iha nasib e.